Kumríksudung, Mising rakama, silok, ngok amin nam Lokhon Medok émta, ngo silok sé channel khulinam sok, besi din howa nai ngo, kintu sé channel sém ngo khulidung ngoluk Mising rakam loi, aru sé channel sém kapi karone khulipí dung, je ngoluk Mising rakam sém kapi mílo ngolu agom epir ko lulain, kapi mílo ngolu agom anyi, dui tinta ko ngolu likhai lain, ba kapi mílo ngolu tair lain, ba kapi mílo ngolu khobor khatik langka mínsul dulain, Mising. Gotike channel sok silok video sok bonainam uddesho to hoise je ngolu Sodiya rokko Burori do ngolu Mising okolo dupudun. Bahir do ngoluk Mising ganda dung, Mising ko kanga bahir do kapidun. Édém bulum jate khobor khati lana ropé eta ngolu bibostha anise, jate khobor binai kurunam sin ngolu polo do okai ma mokai ko bibostha ayam nam ko. Alak do langi la video san modu jate ngolum apíng Mising rakam sohai tok, aru video ngolu apíng logai ngolu bibom tom na, ngolu onurodh dung je video binai kurudam sin ngolu group ko khuliye, group do jodi video binai dok amin na duta mílo bík amin dok sin ngolu polo dok okai ma mokai ko biya émna. Ngolu sé video sok loi silo agom dém ludung je okolai émpé mane news, jeneke news aru Sodiya tokko Burori tokko okuk ko ghotidang, okuk ko kapidang. Aina, aimang, jiman khini ase. Kapi karon okolai aima biduné. Okolai lambé ko aimang, aru lambé don jodi aiyopé dikhai gela, aiyopé lad gela, jodi sémpé ngoluk lambé aima bildung, anggela jodi ladgela bimílo. Jeneba édé ladgel bidorom édé video dém ngok channel sé dinam loge loge channel sé, apíng kai, apíng ka dorom. Botté aina aimang tani ka dorom. Odo bottén tani goin ka paribo pare. Aru bottén tani dé hoito arthik sahajjo tat sohai koribo pare. Gotike odo sin kaboi aru emon pati tailingam video ekta duita ko mogela, jodi WhatsApp group do bigela, polo do. Abar ako pada gom addi gaira. Gotike apíng asin, nolusin porinam, bikhek porinam ko kuridam pango lagida. Porinam ko kuridam, édé poril duna ko kuridam jate ngom sohai tok aru gumsin ngo sin sohai yam nang sompurno bhabe ngo. Silo okai ko ma lapang ngo agom nang. Karon apíng poril duna somossa ahe, bohuto dhoronor somossa ahe, kintu ngoluké Mising taniyé bohuto pis pori ase, gotike pis pori thoka ngolu keneke janibo lage, keneke koribo lage. Édém jate apíng Okhomot ngoluké kinka mínsu da pam na pak channel sém khuli gela, jate khobor khatik langka mínsu lada pam na ngolu channel sok joriyote ngolu Mising ragam onurodh laludung je ngok, ngom contact tok aru comment kai tok bitok. Jodi Mising rupé jodi médumílo, Mising émna ru médumílo, Misingor channel kama ngoluk, channel ajilokké botté ilgila émna, channel ko khulila émna ngo onurodh kadung nolok kolopé, nol kapam nun, Mising ragam, ro.